Mejuah-juah man banta perpulungen si ikelengi Tuhan Yesus Kristus, si ikelengi kami kita kerina perpulungen GBKP Bandung Barat, bage pe GBKP Purwakarta. Mejuah-juah, salam sehat man banta kerina. E maka seh paksana kita erbahan PJJ-ta, PJJ-ta enda ras jabuta masing-masing. Sope kita ngoge kata Dibata, mari dage lebe ras kita ertoto. Ertoto kita. Isehken kami bujur bandu Tuhan i bas keleng atendu, pengarak-ngarakndu banci denga ka kami hadir i bas jabu kami, i bas PJJ si ilakoken kami bas sada minggu enda. Tuhan si masu-masu kami, gelah katandu si isehken i bas PJJ kami bas paksa enda, ierti ras banci ka idalanken kami bas kegeluhen kami. I bas gelar Yesus Kristus reh kami man bandu. Amin. Mari sioge kata Dibata si seh man banta, si ibuat i bas kitab Imamat 1 ayat 1 seh 3. Bagenda kata Dibata man banta. Persembahen tutungen. Ilebuh Tuhan Musa i bas Kemah Perjumpan nari, jenari iberekenNa aturen-aturen si tersena enda, gelah ipatuhi kalak Israel sanga ia mpersembahken persembahenna. Ise atena mpersembahken asuh-asuhen, banci ipersembahkenna lembu, biri-biri ntah pe kambingna. Adi atena lembu ipersembahkenna janah sada persembahen tutungen, arus ipersembahkenna jenggi lembu si mejilena kal. Lembu e arus ipersembahkenna i bas dalan bengket ku bas Kemah Perjumpan, gelah ialoken Tuhan ia. Terjeng jenda kata Dibata, alu tema arus mpersembahken si mejilena. Dalam erti kita membahas tentang persembahan. Jadi arah tema enda saja lebe, lit semacam penegasan. Ya, jadi labo pengulangan, tapi penegasan. Ya, apa yang ditegaskan? Yang ditegaskan di sana adalah kita harus mempersembahkan si mejilena. Jadi, adi ngerana soal persembahan, kuakap kita GBKP, ya, khususna kita GBKP Bandung Barat enda, akap kami enggom sipahami. Ya, tading ndalanken sanari. Ya, adi teori enggo melala sibegi. Tapi ateta i bas paksa enda, sada sisi si megati kal terlupaken kita adalah arus kita mpersembahken si mejilena. Ersembah e memang enggo ersembah kita, tapi kai si penting i bas persembahan e? Apa yang tidak bisa ketika kita memberikan ucapan syukur kita, memberikan persembahan kita? Megati kal ninta, ya, si penting kal labo nilaina, labo jumlah kitik buena, tapi pusuhta. Si rusur sibahan mera-mera ula siplesetken enda. Bas pusuh nge si pentingna, ukur nge si pentingna. Jadi jumlah tah Dibata. Sebab situhuna kal nilaina terletak pada adi kin memang pusuhta ersuruh, pusuhta enda enggo benar, ntah ngatakensa, kalau kita mengatakan yang penting itu adalah niat kita, pusuh kita, itu pasti akan diaplikasikan. Itu pasti akan terlihat dari apa yang kita lakukan. Maka hati-hati ketika kita bicara, si penting ukurta nge. Ya, ukurndu e teridah arah perbahanen. Jadi la banci sikataken, "Ya, si pentingna ukurta nge." Tapi banci deh sibereken 100.000 misal, tapi 1.000 sibereken, itu tidak nyambung. Karena ukur kita itu lahir, ya, terlihat dari apa yang kita lakukan. Ya, cerminan apa yang saya pikirkan dicerminkan dari apa yang saya lakukan. Adi enggo pas ukurku, pasti bas pengelakon pe enggo pasti mejile. Jadi lanai siban ndarami kambing hitam, ntah pe ndarami kekurangan-kekurangan. Ya, si pentingna enda, si pentingna, penting kerina. Harus sibereken, siendesken, si mehulina. Perpulungen si nikelengi Tuhan Yesus Kristus, sebagai dasar kal man banta i bas kita ngendesken persembahan. Melala ayat-ayat Alkitab si ngatakensa uga kin ersembah. Tapi inti semua dari firman Tuhan tentang persembahan adalah sebenarnya apa yang kita persembahkan itu berasal dari Tuhan. Ya, jadi labo kita mere man Tuhan, adi kita ngendesken persembahan, labo kita mere man Tuhan, lo kari siakap mere kita man Tuhan. Terbalik, Tuhan nge mere man banta. Janah sebagai ungkapan syukur kita i bas pemerena ndai, siendesken man baNa. Ya, jadi labo lit hakta, labo sitik pe aku labo layak mere man Tuhan. Sebab kai si kubereken e pe leben iberekenNa. Jadi dasar si erbahansa maka la kita main-main. Tapi bagi kata tema ndai, sipersembahken si mehulina, sibereken si mejilena man Tuhan. Mari sinen i bas kitab Imamat. Kitab Imamat enda enggo sieteh maka secara umum ia, kitab Imamat enda ngerana soal aturen. Soal aturen-aturen si lit i bas bangsa Israel. Uga aturenna beribadah wari Sabat, uga aturenna mereken persembahan, asakai jumlahna, uga galangna, uga kitikna, itu semua diatur. Aturen-aturen si lit i bas kalak Israel. Uga cara minem tare cawan, uga cara mbersihken diri, rikutken aturen-aturen kalak Jahudi, i semua tercatat i bas kitab Imamat enda. Berbicara soal aturen-aturen. Nah, salah sada aturen si isehken man banta i bas paksa enda adalah soal ersembah, khususna i bas perikopta persembahan tutungen. Ya. Jadi jenda katakenna maka persembahan enda, persembahan tutungen enda ijelasken, icidahken man banta alu piga-piga jenis. Katakenna ndai je, ise atena persembahken asuh-asuhen banci ipersembahkenna lembu, biri-biri, ntah pe kambingna. Adi atena lembu ipersembahkenna, harus jadi persembahan tutungen. Kitab Imamat jenda mereken jenis-jenis persembahan tutungen. Jadi katakenna ndai je lembu, lit biri-biri, lit kambing. Ya, telu jenis si isehken i bas kitab Imamat enda adalah jenis asuh-asuhen si ndeher, yang dekat dengan kehidupan orang Israel. E kin terbiasa ia, terbiasa ia ras asuh-asuhen enda. Tandaina kal asuh-asuhen lembu, tandaina kal asuh-asuhen biri-biri, kambing. Jadi bicara lit pe asuh-asuhen si deban, mi sieteh nge melala asuh-asuhen si deban si lebih mejile kap ndai jadi persembahan. Ya, burung merak misalna, nah, seh kal jile. Ntah pe asuh-asuhen si deban. Tapi la e ipindoken Tuhan, sebab konteks ketika Allah berbicara adalah konteks kehidupan bangsa Israel. Ngatakensa adi ersembah man Tuhan e adalah kai si lit i bas kita. Labo lit kai si ipindo Tuhan i bas kita ersembah si la lit i bas kita. E maka kai si lit i bas kita. Ya. Kai si lit i bas kita? Adi lit i bas kita gegeh, gegeh e lah jadi persembahan. Adi lit hasil juma, hasil juma e pe banci jadi persembahan. Adi lit hasil i bas kita erdahin, e lah jadi persembahan. Ya, jadi ngatakensa, lanai lit alasen man banta la banci ersembah. Ula lit kal alasen i bas kita la ku gereja, erkite-kiteken la lit persembahan. La kita muat bagin i bas pelayanan gereja, erkite-kiteken la lit kai pe pemerenta. Kai si lit i bas kita. Ersembah e adalah kai si lit i bas kita. Ya, kai si banci ipersembahken kita. Ya. Jadi, e me si pemena man banta. Jadi persembahan kai si lit i bas kita. E maka seterusna ikataken ndai jenda, adi lembu si ipersembahkenndu, e harus lembu jenggina. Erkite-kiteken e tanda kehamaten. Janah enda perlu kal iperdiateken, katakenna ndai jenda. I bas ayat si peduaken ndai. Adi atendu mpersembahken asuh-asuhen, persembahken e jadi persembahan tutungen. Ngatakensa, adi lit sura-surata ersembah, bahanlah e ersembah man Tuhan, labo man manusia, labo gelah kita teridah berbeda. Ya, mela ka kita tempa la sibereken persembahen. Mela kita la sibereken persembahen kerja ranita. Lang. Kita mpersembahken e tujunna adi kataken ada persembahen tutungen. Ngatakensa persembahen man Tuhan, labo man manusia. Jadi, lit je kerelaan, lit je kesadaran. E maka yang telu, selanjutnya katakenna, adi atendu lembu ipersembahkenndu jadi sada persembahen, arus ipersembahkenndu jenggi lembu si mejilena, lembu e arus ipersembahken i bas dalan bengket ku bas kemah perjumpan. Ya. Enggo itentuken ndai jenisna jenis lembu, lembu e ipilihi jenggi si mejilena, lembu jantan si mejilena. La cukup e saja ngenca, tapi harus ipersembahkenndu nina ndai i dalan bengket ku bas kemah perjumpan. Dalan bengket, ya. Jadi, ngataken sama ka, ya, mungkin berbeda pemahaman kita. Di kita dalan bengket ku bas gereja tenda dah harus silewati lebe pabrik. Ya, harus silewati ka lebe di kuta rumah-rumah, kedai kopi. Tapi adi nai jalan menuju kemah perjumpan e adalah badia. Ya, suci. La banci main-main. Ngatakensa man banta bahwa ingan kita mpersembahken persembahen e harus lit persiapenta. Justru inganna pe harus iperdiateken. Adi gerejata enggo mejile, inganna enggo iamplopi. Ngatakensa man banta, persembahen e harus ipesikap rumah nari. Ya, harus ipesikap alu mehuli. Aku lit sada kutandai perpulungenta, Bandung Barat enda dahndu. Adi kami kenca baba kebaktin dahndu ruang persikapen kami rusur ban pertoton mengakhiri kebaktin. E maka dung e si petugas erkira kolekte, lit nge rusur dahndu si gestengna si mejilena kin berekenna persembahenna. Aku la kuteh tah buatna mbaru bas bank nari bas ATM, em persembahkenna, atau ka memang dia sisihkan setiap bulan? Ya, ngatakensa labo persembahen si gestengah ndai pasti ialoken Tuhan, tapi niatna e lah gia lebe. Ya, sura-surana e untuk mpesikap. La hanya tupung tamakenna ku bas kantong persembahen, tapi dauh-dauh nari, rumah nari, bas dalan nari pe enggo pesikapna bahwa e kari kupersembahken, e kari kubereken. Jadi la hanya ketika kita memasukkan namaken ku kantong persembahen, itu sudah selesai, tapi sebelumna e kai si ban? Apakah pernah si persiapkan? Apakah pernah si totoken persembahenta e? Nah, jadi e merupakan bagian-bagian si penting, em si ikataken bas tema ndai, si arus si persembahken si mejile. Ya, em bentuk. Jadi la hanya tupung kita ngedesken persembahen e, em si iarapken Tuhan, tapi jauh sebelum. Litkah persiapen? Megati kal dahndu adi, ya, adi kita Bandung Barat enda sektor-sektor enggo melik kerina kantong persembahenna me bage, tapi nai kami kuta-kuta melayani dahndu. Tah gundari enggo merubah me bage. Ya, kai jumpa, sumpit, kampil, tas-tas, ih, la kap lit ingan persembahenta. Ena tas ndai nabahni ah. Tah ingan kai kap ndai bas tas enda. Ya, la perban mergana, tapi la inget nikapkensa. Me la buka mduasa kai ke nukur kantong persembahen. E maka bicara lit denga kita sektor lenga lit kantong persembahen, tanggo banci tukur. Ya, harus mejile si ban persikapenna. La gia merupakan siakap sebagai yang utama, tapi itu juga penentu i bas persikapenta. Ya, mari si persiapkan. Ya, jadi perpulungen si ikelengi Tuhan Yesus Kristus. Ya. Lit persiapenta, ya. E maka lit pengangkanta kerna uga kin ersembah enda, sebab inti dari kerina kalak si ngasup ersembah, kalak si ngasup mereken si mehulina kal, e pasti kalak si nggejapken keleng ate Tuhan. Adi la sigejapken, adi la igejapken kalak Israel erkiteken keleng ate Tuhan, labo ia ngasup ersembah, sebab mereka juga masih perlu. Ya, la sieteh katawari waktu si tepat ersembah man Tuhan. Ya, engkai maka bage, sebab sigejapken kerina si lit i bas kita erkiteken bekas pencarinta. Tapi adi sigejapkenlah keleng ate Tuhan, enda dahndu sekalenda, minggu si reh kita pekan doa. Sada minggu kapndu sipedarat rusur kolekteta. Maka lit penungkun e, banci kin la erkolekte? Banci. Tapi coba ukurken, payo kin siakap la kita erkolekte? Payo kin kita la erpersembahen? Engkurangi kal kin kari kapndu i bas kam ersembah man Tuhan si ipersembahken e? Jadi pernungen man banta. Sebab adi ertaktak kita, ertaktak kita kerna ngendesken persembahen, e la kita damai sejahtera. Sebab genduari dahndu sistemna kita setor me bage. Sebab la kita jumpa. Setor ku bendahara sektor, ntah pe transfer. Akan terasa banyak, akan terasa jadi beban adi sikira-kira. Sebab sekali pulung kita misalna, ntah dua kalak kita si PJJ, ter 20.000 persembahenta misalna, ya. Maka kali empat kali PJJ kita sebulan. Ntah kari pekan doa enda kali pitu. Sekai ka me. Tapi coba ka hitung asa kai ka pasu-pasu Tuhan. Maka la banci kita ngendesken persembahen, la banci hitung-hitungan. La banci kita ngidah bahwa kai si ndarat i bas kita e sebagai sebuah kerugian. Jadi berat kari sia. Nah, jadi perpulungen si ikelengi Tuhan Yesus Kristus. E makap kami kata Dibata si seh man banta i bas bahan PJJ-ta. Jelas siakap enda tading praktekna. Mari sipraktekken i bas kegeluhenta, i bas kegeluhen PJJ-ta. Janah adi sinen i bas bahan diskusita, si pertama katakenna kai nge palasta nehken persembahen sedekah enda? Ya, jadi kai palasta? Ya, mungkin palasta macam-macam denga me bage, tapi mari sipekena dasar i bas kita ngendesken persembahen. La lit je mela, la lit je ikut-ikuten, tapi palas si benar adalah kita ngataken bujur man Tuhan. Labo kita mere man Tuhan, tapi kita merespon pemberian Tuhan arah kita ngendesken persembahen. Maka si peduaken, kai nge sibahan guna meningkatken kualitas persembahenta? Ya, kai siban, kuakap labo lit mesera kal siban dasarna adi sigejapken keleng ate Tuhan, adi Bandung Barat enda, GBKP Bandung Barat semakin merasakan kasih setia Tuhan, keleng ate Tuhan i bas kegeluhenna, uga pe persembahen e tetap akan si terbaik iendeskenna. Jadi, enda makap kami perpulungen si ikelengi Tuhan, bahan PJJ-ta i bas minggu enda, Tuhan si masu-masu kita kerina, mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, i bas kataNdu si enggo seh man kami, ajari kami gelah reh warina, reh ngasupna ras reh payona kami, i bas kami ersembah nandangi Kam. Tuhan mereken kecukupen kegeluhen man kami, gelah la kami kekurangen, termasuk ngasup kami muat bagin i bas dahin-dahin gerejaNdu. Bujur Tuhan, i bas gelar Yesus Kristus reh kami man baNdu. Amin.